De Wiehnachtsgeschicht ut dat tweete Kapitel von Lukas. Dat weer to de Tiet, as von den Kaiser Augustus en Order rutkamen weer, dat jedereen sik in de Stüerlisten inschrieven sull. Dat weer ganz wat Nees un wöör so to'n eersten Mal dörchföhrt, un domals weer Kyrenius den Kaiser sien Statthalter in Syrien. Na, jedereen maak sik denn ja ok op de Reis na sien Heimatstadt un leet sik inschrieven. So güng ok Josef von Galiläa ut de Stadt Nazareth na Judäa, na David sien Heimatstadt, de heet Bethlehem, denn he höör to David sien Sipp un Familie, un wull sik inschrieven laten mit Maria, de em antruut weer. Un se sull bald Mudder warrn. As se nu dor weren, keem de Tiet, dor se to liggen kamen sull. Un se bröch ehren eersten Söhn to Welt, wickel em in Winneln un leeg em in en Krüff, denn anners harrn se keen Platz in de Harbarg. Un nu weren in de sülvigen Gegend Schepers buten op dat Feld, de helen nachts bi dat Veehtüüch de Wach. Un wat passeer? Mit eenmal stünn den Herrn sien Engel vör ehr, un unsen Herrgott sien Herrlichkeit strahl över ehr rüm. Do verfehren se sik bannig. De Engels aver sä to ehr: Man jo keen Bang. Nee, en grote Freid heff ik ju to vertellen, un all de Lüüd süllt dat to weten kriegen. Denn för ju is in David sien Stadt vondaag de Heiland to Welt kamen. De Herr Christus is dat. Un dat sall för ju dat Teken wesen: Ji finnt dat Kind in Winneln inwickelt, un liggen deit dat in en Krüff. Un jüst harr he dat seggt, do sweev üm den Engel en groten Swarm von unsen Herrgott sien Hoffstaat. De löövten Gott un sungen: Loff un Ehr dor baven för unsen Herrgott un Freden hier nerrn op de Eer för de Minschen, de dat hartlich meent un de en goden Willen hebbt.